ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܚܕܬܘܬܐ ܝܘܚ ܠܗ ܬܦܩܬܢ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܝܬܘܬܢ. ܐܕܝܘܡ ܐܟܐ ܗܕܝܪܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܗ ܡܢ ܒܪܘܪܝ ܒܠܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ ܚܠܚ ܛܥܡܬܐ ܡܚܕܕܐ ܟܠܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ، ܘܒܚܙܚ ܡܘ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܚܝܘܬܝܗܝ ܐܝܟ ܦܪܨܘܦܐܝܬ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܙܪܘܝܬܐ ܙܪܥܝ، ܝܢ ܬܫܥܝܬܝܗܝ ܡܘ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ ܩܕ ܐܙܚ ܚܙܚ ܠܕܐܢܐ ܟܠܗ ܡܠܘܐܐ. ܚܝܘܬܐ ܕܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܙܪܥܘܬܐ. ܟܕ ܐܝܬܠܗܝ ܪܒܐ ܐܕܫ̈ܐ ܡܢ ܙܪܘܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗܝ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܐܝܠܢ̈ܐ ܕܚܒܘܫ̈ܐ، ܐܝܟ ܟܠܗ ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܒܪܘܪ. ܟܕ ܚܝܘܬܝܗܝ ܝܠܗ ܥܠ ܐܗܐ ܙܪܥܘܬܐ، ܘܐܝܬܠܗܝ ܥܣܩܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܒܡܛܝܐ ܝܠܗ ܛܥܘܢܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܩܡ ܙܒܢܬܐ. ܐܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܝܐ ܗܝܒܝ، ܟܕ ܦܘܠܚܢܐ ܘܐܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܚܒܘܫ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܙܪܝܥܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܩܕܡܝܐ ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܠܗ ܬܚܪܘܢܝܐ ܕܐܒܗ̈ܬܝܗܝ ܕܒܒܐ ܘܣܒܐ، ܗܠܐ ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܘܡܚܘܡܝܐ ܝܠܗ. ܘܒܙܒܢܐ ܩܕܡܝܐ ܟܐ ܬܓܒܪܝ ܗܘܘ ܠܥܪ̈ܒܐ ܘܬܘܪ̈ܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܪܒܐ ܗܝܘܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ، ܟܕ ܥܣܩܘܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܗܘܠܬܐ ܕܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܠܡܬܐ ܘܠܐܬܪܐ. ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܚܠܢ ܛܥܡܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ، ܗܕܝܐ ܟܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܐܙܠ ܠܦܘܠܚܢܐ ܕܝܗ. ܒܬ ܐܙܚ ܥܡ ܡܝܩܪܐ ܟܬܘ ܚܙܚ ܡܘ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܗ ܓܘ ܡܬܐ. ܗܕܝܐ ܐܡܪܚ ܐܝܟ ܓܘܓܐ ܕܐܙܠܢܝ ܠܒܘܣܬܢܐ، ܡܨܬ ܗܡܙܡܬ ܠܢ ܒܘܬ ܙܪܥܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܡܘܕܝ ܙܪܥܘܬܘܢ؟ ܒܪܐ ܛܡܛܐ ܘܚܕܪ̈ܘܬܐ ܝܥܒܕܚ ܘܚܒܘܫ̈ܐ ܝܠܗ ܘܡܫܡܫܐ ܝܠܗ ܘܓܝܠܨܐ ܝܠܗ ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܐܝܠܢ̈ܐ ܡܘ ܐܝܬܠܘܟܘܢ؟ ܒܠܐ ܐܝܬܠܢ ܚܒܘܫ̈ܐ ܘܟܪܣ ܝܠܗ ܘܡܫܡܫܐ ܝܠܗ ܘܚܘܚܐ ܝܠܗ ܘܚܘܚܐ ܕܝܗ ܒܨܘܪܐ، ܒܣ ܡܫܡܫܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܝܠܗ ܘܚܒܘܫ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܙܪܘܝܬܐ ܗܪ ܡܢ ܩܕܡ ܬܠܬ ܐܗܐ ܡܢ ܩܕܡ ܒܒܢ ܘܣܒܢ ܐܢܐ ܗܠ ܕܝܢ ܐܢܐ. ܫܘܦܬܐ ܢܦܣ ܬܘܕܚܝ، ܒܣ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܢܦܣ ܫܘܦܬܐ ܬܘܕܚܝ. ܚܫܒܬܝ ܐܟܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܚܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܚܒܘܫ̈ܐ. ܚܒܘܫ̈ܐ ܗܪ ܒܩܕܝܡ ܚܒܘܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܪܙܢ، ܕܝܠܝ ܪܙܢ ܕܝܗܘܐ ܡܝܐ ܚܢܫܝ ܝܠܗ، ܕܝܗܘܐ ܚܘܪܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܒܘܣܬܢ̈ܐ. ܝܠܗ ܚܘܚܐ ܘܚܒܘܫ̈ܐ ܘܕܠܝܬܐ ܐܝܢ ܗܘܐ. ܐܢܐ ܨܘܢܕܐ ܬܢܩܝܬܝ ܝܠܗ، ܡܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܨܘܢܕܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܚܒܘܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܡܫܡܫܐ ܝܠܗ. ܐܟܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܣ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܒܣ ܚܒܘܫܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ، ܠܐ، ܒܣ ܚܒܘܫܝܬܐ ܝܠܗ ܘܡܫܡܫܐ ܒܣ ܓܘ ܕܝܗ. ܡܨܬ ܬܢܬܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܢ ܕܐܟܝ ܬܓܒܪܘܬܘܢ ܠܗ ܚܒܘܫܐ؟ ܒܠܐ ܒܘ ܗܝܘܢ ܒܣ ܕܝܗ ܗܝܘܢ ܒܣ ܡܫܬܝܬܐ ܝܠܗ ܘܚܙܕܐ ܕܓܠܐ ܝܠܗ، ܡܬܡܣܬܐ ܝܠܗ، ܡܚܝܬ ܕܪܡܢܐ ܝܠܗ ܘܒܣ. ܝܥܢܝ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠܕܪܡܢܐ؟ ܣܢܝܩܐ ܕܪܡܢܐ ܝܠܗ ܒܟܪܡܐ، ܗܝ ܒܟܪܡܐ. ܠܐܙܡ ܟܠ ܕܐܢܐ ܐܪܒܥܐ ܚܡܫܐ ܓܗ̈ܐ ܡܚܐ ܕܪܡܢܐ ܗܕ ܦܪܩܐ ܕܐ ܡܡܣܘ ܒܢ ܒܫܠܝ، ܣܡܩܝ. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܩܡ ܬܠܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܕܪܡܢܐ ܐܢܐ ܡܚܐ ܩܡ ܬܠܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܕܪܡܢܐ، ܐܝܓܗ ܐܝܬ ܓܘ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܙܐ، ܐܝܬ ܙܒܠܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܕܝܗ ܕܪܡܢܐ ܟܠܗ ܦܣܬ ܝܠܗ. ܬܐܪܝܚ ܕܝܗ ܙܝܠܗ، ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܕܝܗ ܙܝܠܗ. ܠܐ ܐܝܓܗ ܟܠܗ ܙܒܠܐ ܕܥܪ̈ܒܐ ܝܗܘܐ ܘܕܪܡܢܐ ܬܙܐ ܡܬܝܐ ܕܝܗ ܟܠܗ ܠܝܬ ܓܢܗ، ܟܠܗ ܚܫܝ ܝܗܘܐ ܕܓܘܗ. ܕܪܡܢܐ ܦܣܬ ܕܝܗ، ܬܐܪܝܚ ܕܝܗ ܙܝܠܗ، ܡܚܝܐ ܬܐܪܝܚ ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܘܐܘ ܥܬܝܩܐ. ܘܡܚܝܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܬܠܬܐ ܟܠܗ ܡܪܝܐ ܚܘܬܗ ܚܒܘܫܐ ܢܦܠܐ. ܣܦܣܐ ܒܘܫ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܐ. ܚܩ ܕܟܪܘܐ ܠܐ ܕܒܩܐ، ܕܐܚܢܢ ܒܘܠܐ ܡܨܠܐ ܡܚܠ ܕܘܟ، ܛܠܒܐ ܡܢܝ ܐܢܝ ܟܠ ܣܢܕܘܩ 2000. ܒܛܝܡܐ ܠܐ ܐܙܠܝ ܕܒܥܝܚ ܐܚܢܝ ܠܐ ܐܙܠܝ. ܒܝܢܐ ܘܦܝܫܐ ܫܢܬܐ ܕܐܟܝ ܟܠܗ ܣܦܣܐ ܘܙܠܐ حرامات. ܐܝܬܢ ܚܒܘܫ̈ܐ ܙܪܥܐ، ܐܝܬܢ فرنسي، ܐܝܬܢ مقصر، ܐܝܬܢ ܡܢ ܟܣܟܐ. ܐܝܬܢ أمريكي، أمريكي ܠܐ ܝܗܘܐ ناجح ܕܝܗ، ܘܝܕܥ ܟܠܗ ܟܣܟܐ ܘفرنسي ܘܙܪܥܐ. ܘܐܝܬܠܘܟܘܢ ܐܢܐ ܚܒܘܫ̈ܐ ܐܡܪܚ ܕܩܝܛܐ ܕܣܬܘܐ؟ ܗܐ، ܕܝܗ ܐܢܐ ܕܝܗ ܕܣܬܘܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܢ ܕܩܝܛܐ ܫܡܗ فرنسي ܝܠܗ، ܒܝܪܚܐ ܕنهاية ܕ7، 8 ܐܢܝ ܒܫܠܝ. ܗܐ، ܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܒܫܠܝ ܝܪܚܐ ܕ9، 10 ܐܢܐ ܒܫܠܝ، ܐܢܐ ܙܪܥܐ ܘܣܡܘܩܐ ܘܐܢܝ ܒܫܠܝ ܟܣܟܐ، ܝܪܚܐ ܕ10 ܒܫܠܝ. ܘܐܝܢܝ ܒܘܫ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ ܐܝܟ ܫܘܩܐ، مرغوب؟ ܒܠܐ ܟܣܟܐ. ܟܣܟܐ ܒܘܫ ܛܝܡܢܐ ܘܙܪܥܐ. ܐܢܐ ܣܡܘܩ̈ܐ ܝܠܗ ܒܫܠܐ ܘܗܝ ܠܐ ܙܠܐ ܕܒܥܝܚ ܐܚܢܝ. ܘܐܪܙܢܝ ܙܠܐ ܘܐܢ ܐܚܪܢܐ ܗܝܟ ܕܐܬܢ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܗܕܝܐ ܒܫܠܝ ܟܣܟܐ. ܫܘܩܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܚܢܟܝ. ܘܐܝܟ ܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܩܘܪܒܐ ܕܟܡܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܣܬܢ̈ܐ ܕܚܒܘܫ̈ܐ؟ ܒܠܐ ܪܒܐ، تقريبا ܬܡܢܚ 2000، 3000 ܫܕܐ ܕܚܒܘܫ̈ܐ ܓܘ ܕܝܗ، ܪܒܐ ܝܠܗ ܡܬܐ. ܟܠܗ ܡܬܐ ܚܒܘܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܙܪܥܘܬܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܚܒܘܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܥܢܒ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܡܫܡܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܓܝܠܨ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ. ܘܗܪ ܐܢܐ ܙܪ̈ܘܝܬܐ. ܐܢܐ ܙܪ̈ܘܝܬܐ ܒܣ. ܫܘ ܕܐܟܝ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܐܝܓܗ ܝܕܥܚ ܚܛ̈ܐ ܘܪܙܐ، ܕܝܠܗ ܕܓܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܡܝ̈ܐ ܒܨܘܪ̈ܐ، ܕܟܘ ܪ̈ܙܢܐ، ܕܟܘ ܫܫܡ̈ܐ، ܕܟܘ ܚܘܬܪ̈ܡܝܐ، ܡܫܐ، ܕܝܠܗ ܚܘܕܐ، ܕܝܗ ܟܠ ܦܝܫܐ ܚܒܘܫ̈ܐ. ܡܐܝܟܐ ܡܫܬܘܬܘ ܠܗ؟ ܡܝ̈ܐ ܘܚܕ ܡܐܐ؟ ܡܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܡܝ̈ܐ ܝܥܢܝ ܟܢܝܪܫ ܚܘܛܘܪܐ، ܘبير ارتوازي ܚܦܝܪ ܠܗ، ܘܡܫܬܚ ܒܢܝ ܘܒܢܝ ܘܕܟܐ. ܐܢܝ ܝܠܗ ܒܣ ܩܐ ܫܬܐ، ܡܫܬܘܝܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܫܬܝܐ؟ ܐܝܬܢ بير ارتوازي، ܫܬܝܐ ܘܡܫܬܘܝܐ ܡܫܬܚ ܡܢܗ. ܠܐ ܡܪܢ ܫܩܝܬܐ، ܡܫܬܚ ܡܢ بير ارتوازي ܙܝ. ܕܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܪܫܢ ܡܝ̈ܐ ܪ̈ܒܐ، ܕܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܪܫܢ ܒܕܠ ܥܣܪܬܐ. ܡܫܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܕܟ ܒܥܝ ܠܗ ܒܕ ܐܢܫ̈ܐ ܡܫܬܝ. ܕܝܗ ܡܝ̈ܐ ܒܨܪܐ، ܥܒܝܕ ܠܗ تنقيط. ܠܐ ܐܝܟ ܕܟ ܕܝܗ ܡܝ̈ܐ ܪ̈ܒܐ، ܟܝܦ ܡܫܬܚܐ. ܕܝܗ ܗܘܐ ܠܗ تنقيط، ܢܘܒܬ̈ܐ ܝܠܗ، ܚܝܡܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܚܝܡܐ ܕܒܡܡܝ ܝܠܗ، ܚܝܡܐ ܕܐܚܪܢܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܝܘܡ ܚܝܡܐ ܡܫܬܐ ܠܗ، ܢܘܒܬ̈ܐ ܝܠܗ. ܟܡܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܐܪܥܐ ܩܡ ܬܓܒܪܬܐ ܩܕ ܐܢܐ ܐܝܠܢ̈ܐ ܩܝܡܝ؟ ܒܠܐ ܕܟܝ ܝܠܗ ܡܓܙܘܪܐ ܕܟ ܡܩܝܡܬܐ، ܐܦ ܚܒܘܫܬܐ ܡܩܝܡܬܐ. ܡܢ طفل ܕܝܗ، ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܐ ܕܒܫ ܒܝܗ. ܚܦܪܚ ܠܗ ܘܕܪܚ ܟܝܡܝܐ ܘܡܩܪܛܚ ܠܗ ܘܡܫܬܚ ܠܗ. أهم شي ܡܝ̈ܐ. أهم شي ܡܝ̈ܐ، ܫܬܝ ܣܒܬܝ ܕܬ ܦܝܫܝ ܓܘܪ̈ܐ. ܘܐܢܐ ܚܒܘܫ̈ܐ ܐܡܪܚ ܫܬܝ ܡܫܬܘܬܘ ܠܗ ܣܬܘܐ ܘܩܝܛܐ؟ ܠܐ، ܒܣ ܒܩܝܛܐ. ܒܣ ܒܩܝܛܐ. ܝܪܚܐ ܕ5 ܡܫܪܐ ܒܝܗ ܡܫܬܘܝܐ ܠܗ، ܗܠ ܝܪܚܐ ܕ8، 9، ܦܝܚܐ ܕܘܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܠܐ ܗܘܐ ܝܥܢܝ ܡܛܪ̈ܬܐ؟ ܐܦܢ ܠܐ ܗܘܝ ܡܛܪ̈ܬܐ، ܠܐ ܗܘܝ ܡܛܪ̈ܬܐ ܣܢܝܩܐ ܕܡܝ̈ܐ ܡܫܬܚܐ، ܪܒܐ ܝܪܚܐ ܕ9 ܡܫܬܚ ܗܘܐ ܠܗ، 10 ܡܫܬܚ ܠܗ، ܡܛܪ̈ܬܐ ܠܝܬ ܓܢܐ، ܐܪܥܐ ܦܩܝ ܡܫܬܚ ܠܗ ܐܝ ܚܝܠܢܐ ܚܒܘܫܐ. ܐܡܪܚ ܐܝܟ آلات، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܦܠܚܝ ܗܘܐ ܪܒܐ، ܟܠܗ ܒܐܝܕܐ ܗܘܐ؟ ܟܠܗ ܒܐܝܕܐ، ܟܠܗ ܬܪܦܢܐ ܗܘܐ ܘܡܓܠܐ ܗܘܐ، ܘܚܙܕܝ ܗܘܐ ܓܠܐ ܡܢ ܡܓܠܐ ܘܬܪܦܢܐ. ܕܝ ܠܐ، ܕܝ ܡܛܘܪ̈ܬܐ ܝܠܗ ܘܕܒܢܙܠ ܝܠܗ، ܕܚܨܐ ܝܠܗ، ܚܙܕܚ ܠܗ، ܘܐܝ تراكتور ܦܠܛܐ ܐܝܕܐ ܙܪܥܐ، تراكتور ܒܝܗ، ܒܣ ܐܢܐ ܝܠܗ. ܐܝܓܗ ܟܠܗ ܒܕܘܪ̈ܐ ܙܪܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܒܚܡܪܐ، ܒܐܩܠܕܐ ܚܦܪܝ ܗܘܐ. ܕܝ ܠܐ، ܕܝ تراكتور ܝܠܗ، ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܝܕܐ ܝܠܗ، ܙܪܥܐ ܕܝ، ܘܚܙܕܬܐ ܕܡܛܘܪܐ ܒܢܙܠ ܝܠܗ، ܕܪܬ ܚܨܐ ܚܙܕܬ ܠܗ. ܠܐ ܟܠ ܚܘܠܐ ܟܐ ܗܘܐ. ܐܝܓܗ ܟܠܗ ܟܐ ܟܚܐ ܗܘܐ، ܟܠܗ ܒܕܘܪ̈ܐ ܙܪܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܠܗ ܒܡܪ̈ܐ ܚܦܪܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܠܗ ܒܩܪ̈ܛܠܐ ܓܪܫܝ ܗܘܐ ܣܘܠܐ ܕܪܝ ܚܘܬܐ، ܕܝ ܠܐ. ܕܝ تراكتور ܝܠܗ ܡܥܒܪܐ ܓܘܗ ܙܪܥܐ ܠܗ، ܘܡܛܘܪܐ ܝܠܗ، ܘܕܪܡܢܐ ܓܠܐ، ܡܚܐ ܓܠܐ ܕܪܡܢܐ، ܟܠܗ ܓܠܐ ܡܝܬ. ܝܥܢܝ ܒܘܫ ܣܢܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܣܢܝ ܡܩܕܡ ܗܐ. ܐܪܒܝܠܝܬܐ ܕܐܟܝ ܚܙܚ ܬܐ، ܐܝܓܗ ܣܢܝܩܐ ܝܘܬ ܐܪܒܝܠ ܚܙܚ ܓܠܐ. ܕܝ ܐܪܒܝܠܝܬܐ ܓܢܐ، ܐܢ ܡܚܬ ܕܪܡܢܐ ܡܩܕܬ ܓܠܐ، ܐܢ ܚܙܕܬ ܒܘ ܡܛܘܪ. ܬܡܣܚ ܐܩܪܐ ܡܢܗ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ حيوانات، ܐܡܪܚ ܚܝܘ̈ܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ؟ ܒܠܝܬ ܗܘܐ، ܩܡܝܬܐ ܗܘܐ ܡܙܝܠܐ ܡܨܝ ܩܡ ܕܝܐ ܫܪܐ ܕܘܪ ܦܠܝܐ ܒܣܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܩܡܝܬܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ؟ ܩܡܝܬܐ 200، 300 ܪܫ ܕܥܪ̈ܒܐ ܓܘ ܡܬܐ ܗܘܐ. ܡܢ ܥܪ̈ܒܐ، ܡܢ ܟܬܝ̈ܬܐ، ܡܢ ܕܘܪ̈ܐ، ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. تقريبا 400 ܪܫ ܕܥܪ̈ܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܠܐܟܐ. 10 ܫܢ̈ܐ ܫܒܢܐ ܓܘ ܕܝ ܡܬܐ ܗܘܐ. ܟܠܗ ܠܒܢ ܗܘܐ ܒܕܠ ܐܣܪܐ ܕܡܬܐ ܟܠܗ ܠܒܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܪܝܐ، ܡܣܬܐ ܘܩܪܫܬܐ ܘܟܝܛܐ ܘܟܠܗ. ܕܝܗ ܫܪܐ ܕܛܝܪ̈ܐ ܘܬܘܪ̈ܟܝܐ ܘܦܟܐ ܟܠ ܚܕ ܦܨܐ ܟܡܐ ܕܒܕܚܝ ܘܚܫܒܝ ܩܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܡܬܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ؟ ܐܝܬܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܕܝܗ ܒܣ ܐܢܐ ܙܪܘܬܐ، ܕܒܝܫܐ ܒܙܪܘܬܐ ܘܒܣ. ܟܡܐ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬܠܗ ܝܥܢܝ. ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܟܬܝ̈ܬܐ ܗܠ ܒܬܫܪܝ ܡܨܠܐ ܡܢ ܕܗܘܟ. ܒܣ ܕܘܓܝ ܠܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܟܐ ܡܨܝ، ܐܘܪܚܐ ܠܝܬ ܓܢܗ. ܘمستشفى ܠܝܬ ܓܢܗ، مدارس ܠܝܬ ܓܢܗ، ܠܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܠܐܟܐ. ܗܠ ܝܪܚܐ 12، 11 ܘܚܨܝ ܟܠ ܕܗܘܟ. ܐܚܬܘܢ، ܝܥܢܝ، ܐܢܬ ܐܝܟ ܐܟܪܐ ܐܡܪܚ فلاح، ܡܘܕܝ ܣܢܝܩܐ، ܣܢܝܩܝܬܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܘܠܐ ܣܢܝܩܝܬܢ ܐܠܗܐ ܕܝܢ تراكتور ܒܥܝܚ ܘܡܗܝܪܬܐ ܕܐܢܐ ܫܩܝܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܘܓܘ ܐܩܪܐ ܕܝܗ ܒܨܘܢܕܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܡܢ ܡܝ̈ܐ ܠܐ ܡܛܠܗ. ܒܥܝܚ ܨܘܢܕܐ ܕܡܡܛܚ ܡܝ̈ܐ ܠܗ، ܘܠܐ ܫܩܝܬܐ ܬܘܝܪܬܐ ܚܪܒܬܐ ܡܢ ܐܡܪܚ ܚܘܛܘܪܐ ܗܠ ܐܟܐ ܡܝ̈ܐ ܟܠܗ ܬܠܩܐ. ܟܠ ܫܝ قصف ܛܘܦܐ ܕܛܝܪܐ، ܟܠܗ قصيفة ܫܩܝܬܐ ܟܠܗ ܬܘܝܪ̈ܐ. ܒܥܝܚ ܐܠܗܐ ܨܘܢܕܐ ܡܨܢ ܕܡܬܚ ܡܝ̈ܐ ܕܡܬܐ. ܡܝ̈ܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܕܡܬܐ. ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܡܗܝܪܬܐ ܕܦܠܚܘܬܐ ܕܕܪ̈ܡܢܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܚܒܘܫܢ ܬܙܐ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܛܝܡܐ ܬܙܐ ܘܠܐ ܦܝܫܐ ܫܢܬܝܬܢ ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܐ، ܫܐ ܕܝܢ ܬܠܡܛܐ ܐܬܐ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܝܠܗ ܐܬܐ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܐܢ ܕܝܢ ܦܠܣ ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܐ. ܟܠܗ ܦܝܫܐ ܩܕܝܢ ܟܠܗ ܣܦܣܐ. ܒܣ ܒܥܝܚ ܡܢܗ ܐܝܐ ܚܢܟܝ ܡܗܝܪܢ ܕܦܠܚܘܬܐ ܕܝܢ ܬܠܙܐ ܡܝ̈ܐ ܡܝ̈ܐ. ܬܠܙܐ حرامات، ܐܘ ܟܟܚܢ ܐܘ ܟܝ ܘܐܢ ܬܠܙܐ حرامات. ܒܣ ܐܝܐ دعم، ܒܥܝܚ دعم ܡܢܗܝ. ܚܝܘܬܐ ܕܢܫ̈ܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܡܬܘܬ̈ܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬ̈ܐ. ܒܚܙܚ ܚܠܬܝ ܓܘܠܝܬ ܡܘ ܒܬ ܐܡܪܐ ܠܢ ܒܘܬ ܐܗܐ ܚܝܘܬܐ، ܕܐܟܝ ܝܗܘܐ ܩܕܡܬܐ ܘܐܡܪܚ ܗܕܝܐ ܕܝܠܗ ܒܚܝܐ ܠܐܟܐ ܘܐܝܢ ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܚܝܢܬܐ ܕܒܓܕܕ. ܐܚܪܢܐ ܒܬܪ ܡܐ ܓܕ ܝܠܗ ܥܪܝܩܐ ܡܢ ܛܝܪܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܘܚܝܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܝܗܝ. ܒܙܪܘܬܐ، ܐܝܓܗ ܝܕܥܬ ܓܢܟܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܥܪ̈ܒܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܩܢܝܢ̈ܐ، ܙܪܥܝ ܗܘܘ ܚܛ̈ܐ، ܨܪ̈ܐ، ܛܠܘܚ̈ܐ، ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܙܪܥܝ ܗܘܘ، ܚܪ̈ܛܡܢܐ، ܟܠܗ ܡܢܕܝ. ܒܝܢ ܒܬܪ ܕܝܠܗ، ܝܕܥܬ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܢܟܝ تطور، ܙܪܝܥܐ ܝܠܗ ܚܒܘܫ̈ܐ. ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܒܘܫ̈ܐ، ܒܣܬܝܢ ܕܚܒܘܫ̈ܐ ܘܡܫܡܫ̈ܐ ܘܗܠܘܟ̈ܐ ܘܐܢܓܨ̈ܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܚܝܘܬܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ ܒܒܝ. ܐܚܢܝ ܚܢܟܝ ܒܣ ܐܢܐ ܬܘܪ̈ܟܝܐ ܦܪܩܝ ܡܢܢ، ܐܚܢܝ ܚܝܘܬܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ. ܒܬܢ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܚܕܝܓܐ، ܝܕܥܬ ܓܢܟܝ، ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܠܗ تطور، ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܚܕܝܓܐ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ. ܘܩܝܡܚ ܩܝܕܡܬܐ ܐܚܪܢܐ ܟܠ ܚܕ ܓܘ ܒܝܬ ܓܢܗ ܕܝܗ، ܟܢܫܐ ܘܡܫܝܐ ܘܡܚܠܘܠܐ ܘܡܒܫܘܠܐ، ܘܓܘܪ̈ܢܢ ܝܙܠܝ ܠܙܪܘܬܐ، ܙܪܘܬܝܗܝ ܘܡܫܬܝ ܘܦܪܩܝ ܘܕܥܪܝ ܠܒܝܬܐ. ܐܟܠܚ ܟܘܬܪܐ ܘܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܬܚ ܠܐܟܐ ܒܒܪܫܝ ܕܐܢܝ ܓܘ ܗܕܝܩܐ، ܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܟܣܠܝ ܓܘ ܗܕܝܩܐ، ܝܥܢܝ ܟܠܢ ܓܡܥܚ ܠܚܕܕܐ. ܐܢܐ ܙܥܘܪܘܬܝ ܗܘܝܬܢ ܓܘ ܗܒܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܗܠ 5 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܗܒܢܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܒܝ ܬܡܐ ܝܗܘܐ، ܐܦܣܪ ܝܗܘܐ ܓܘ ܗܒܢܝܐ، ܐܢܐ ܬܡܢ ܗܘܐ. ܘܐܬܝܐ ܝܘܚ، ܦܪܝܩܐ ܝܠܗ ܒܒܝ ܡܢ ܥܣܟܪܝܐ، ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ، 6 ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ. ܘܥܪܝܩܚ، ܥܪܝܩܚ ܡܐܟܐ ܨܠܚ، ܒܒܝ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܐܚܪܝܐ ܓܘ ܕܐܢܐ شركات ABC ܕܒܨܪܐ، ܗܘܝܚ ܓܘ ܒܨܪܐ، ܗܘܝܚ ܓܘ ܦܐܘ، ܐܚܪܝܐ ܐܬܝܚ ܠܒܓܕܕ، ܐܬܝܚ ܓܘ ܒܓܕܕ. ܠܚ ܓܘܝܓ. ܘܗܠ ܕܝܗ. ܐܚܢܝ ܠܐܟܐ ܥܒܕܚ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ، ܘܡܫܪܟܚ ܟܠܢ ܒܕܝܗ، ܘܥܒܕܝ ܐܝܟܠܢ̈ܐ، ܘܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܓܡܥܝ، ܘܓܘܙܦ ܐܬܐ ܡܒܫܠ، ܗܐ، ܘܕܘܟܪܢܐ ܡܦܠܛܚ ܠܗ. ܘܐܝܬܠܢ ܕܪܒܢ ܦܬܝܘܓܝ، ܐܦ ܗܘ ܕܗܝܣܝ ܠܗ، ܐܦ ܗܘ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܒܣ ܐܢܐ ظروف ܚܢܟܝ ܕܝܗ ܙܚܡܬܝ، ܠܐܢ ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܕܘܪܐ، ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܐܢܘܢܐ ܪܒܐ. ܒܣ ܕܝܗ ܒܝܢ ܐܢܐ ظروف ܝܕܥܬ ܓܢܟܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܕܓܘܓܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܟ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܬܘܢ̈ܐ ܕܓܘ ܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕܬ̈ܐ. ܐܝܬܠܗ ܥܬܝܩ̈ܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܠܬܚܬ ܡܢ ܕܐܟܐ. ܗܠܒܬ ܟܠ ܐܢܐ ܒܬ ܬܢܐ ܠܢ ܒܣܐ ܡܘܚܬܪ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܝܩܪܐ ܢܓܝܒ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، قناة ܡܬܚ ܡܢܘܟܘܢ، قناة السريانية العراقية. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܡܬܐ ܕܝܢ ܡܪܓܓܝܐ، ܡܬܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܘܚܬܪ ܕܡܬܐ، ܫܡܝ ܝܠܗ ܢܓܝܒ ܓܝܘܪܓܝܣ ܫܡܥܘܢ. أصل ܡܪܓܓܢܝܐ ܝܘܚ، ܚܝܚ ܓܘ ܕܗܝ ܡܬܐ ܒܒܢ ܘܣܒܢ ܡܢ ܓܠܕܐ، ܘܠܐ ܝܕܥܚ ܡܢ ܐܝܡܢ، ܝܥܢܝ، ܐܘܢ ܝܘܚ ܕܒܒܝ 1800 ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܘ90، ܘܠܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܬܐ ܘܗܠ ܗܕܝܐ. ܒܠܐ ܘܕܥܝ ܕܝܢ ܪܒܐ ܣܦܝ ܝܠܗ ܘܠܝܬ ܠܢ ܚܕ مشكلة. ܐܚܢܝ مشكلة ܕܝܢ ܚܕܟܡܐ ܐܘܪܚܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ، شارع ܠܝܬ ܠܢ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܩܡ ܐܡܪܚ ܠܗ ܘܡܥܪܚ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܘܡܥܪܚ ܩܐ، ܝܥܢܝ، ܕܘܟܢ̈ܐ مرجعيات، ܘنتيجة ܠܝܬ ܗܠ ܗܕܝܐ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܝܬ نتيجة. ܦܛܠܒܚ ܡܢܘܟܘܢ ܒܚܬܘ ܩܠ ܡܡܛܝܬܘܢ ܠܗ ܠجهات ܕܝܘܟܘܢ مختصة. ܐܚܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܬܐ ܝܘܚ، ܡܬܐ ܒܕܩܐ ܡܝܐ ܐܝ ܥܬܝܩܬܐ ܠܬܚܬ ܘܠܐ ܐܝ ܡܬܐ، ܐܝ ܚܕܬܐ ܒܢܝܬܐ، ܡܬܢ ܥܬܝܩܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܟܠܗ ܒܝܬܘܬܐ ܚܕ ܒܝܬܐ ܗܘܐ، بداية ܕܝܗ. ܘܙܝܕ ܠܗ ܝܘܡܐ ܠܝܘܡܐ، ܘܗܕܝܐ ما شاء الله ܙܝܕ ܠܢ، ܡܛܐ ܠܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪܒܐ، جذور ܕܝܢ تفرع ܠܗ ܪܒܐ. ܘܦܠܚܢ̈ܐ ܦܠܚܚ، ܟܠܢ ܦܠܚܚ ܕܘܙܘܬܐ ܦܠܚܚ ܪܒܐ، ܒܣ ܦܘܠܚܢܢ ܠܐ ܝܠܗ إنتاج ܠܝܬ. إنتاج ܕܝܢ ܠܝܬ، ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܐ ܒܟܘ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ. ܘܐܝ ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܢ ܢܒܘܚܐ ܒܟܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܙܠܐ. ܘܠܝܬ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܙܪܥܚ، ܝܥܢܝ، ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܢ خضروات ܠܐܚܪ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܘܚܝܠܢ ܪܒܐ ܝܠܗ ܠܩܝܣܐ ܕܚܒܘܫܐ، ܒܘܫ ܝܗܒܠ إنتاج ܟܣܠܢ. ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܒ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܝܓܗ ܥܬܝܩܬܐ ܡܛܝ ܡܢܕܝ ܢܝܩܐ ܡܙܒܢܚ ܠܗ، ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܘܠܬܐ ܫܒܒ̈ܐ، مثل ܡܢ إيران، ܡܢ تركيا، ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܠܐ ܚܫܒ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܦܟܠ ܚܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ بلاش، ܝܥܢܝ. ܐܚܢܝ بداية ܡܬܐ ܕܝܢ ܬܘܬܐ ܠܗ ܡܢ ܬܠܬܐ ܐܘܓܚ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܒܝܬܘܬܐ، ܚܕ ܒܒܐ ܡܢ ܬܠܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܡܢ ܬܠܬܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܒܬ̈ܐ ܗܘܐ. ܐܢ ܬܠܬܐ ܒܬ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܚܕܟܡܐ ܙܝܕ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ أنفال، ܬܠܝܩ ܠܗ، منطقة ܟܠܗ ܬܠܝܩ ܠܗ. ܒܫܢܬܐ ܕ92 ܘ93 منظمة ܕكاريتاس، ܒܬܪ ܕܥܪܢ، ܙܝ ܚܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܒܬܪ ܕܥܪܢ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܒܢܐ ܠܗ ܩܠܢ منظمة ܕكاريتاس ܩܘܪܒܐ ܕܚܕ 10 ܒܬ̈ܐ. ܒܚܪܬܐ ܒܬ̈ܐ ܓܪܘܐ ܝܠܗ ܦܠܫܐ ܕܦܟܟܐ ܘܬܘܪܟܝܐ ܘܩܡ ܡܪܦܚ ܠܗ ܡܬܐ ܚܕܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܡ ܒܢܐ ܠܢ ܐܢܐ ܒܬ̈ܐ، ܩܘܪܒܐ ܕ17 ܒܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܩܘܪܒܐ ܕ15 ܒܬ̈ܐ، 16 ܒܬ̈ܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܘܡܬܐ ܠܐ ܡܪܦܚ ܠܗ ܟܘ ܓܗܐ، ܒܣܬܘܐ ܘܩܝܛܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܣܬܘܐ ܦܝܫܢ ܓܘ ܡܬܐ، ܠܐ ܫܒܩܚ ܠܗ ܡܬܐ. ܘمشكلة ܕܝܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܐ ܬܘܪܟܝܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ طائرات ܬܘܪܟܝܐ. ܘعوائل ܕܝܢ ܝܠܗ ܙܒܪܐ ܒܬ ܐܬܝ ܠܐ ܝܠܗ ܙܕܘܥܐ ܝܠܗ أطفال ܙܕܝ. ܐܚܢܝ ܠܐ ܗܡ ܠܢ، ܐܚܢܝ ܠܐ ܦܚܫܚ ܒܝܗ. ܒܐܝܢܐ ܐܝ وضعيات ܚܝܠܐ ܐܚܪܬܐ ܠܝܬ ܠܢ مشكلة، ܝܥܢܝ، وضعية ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܫܥܪܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ ܕܘܙܘܬܐ. ܗܝܘܢ̈ܐ ܡܚܡܚ ܗܘܐ، ܥܪ̈ܒܐ ܡܚܡܚ ܗܘܐ. ܒܣ ܐܕܝܐ ܟܠ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܫܩܠܐ ܫܓܝܢ ܘܚܪܚܐ ܩܐ ܦܠܫܐ ܕܬܘܪܟܝܐ ܘܕܦܟܟܐ. ܦܠܐ ܡܨܚ، ܝܥܢܝ، ܡܓܡܚ ܡܢܕܝ ܥܪ̈ܒܐ. ܐܢܐ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܥܪܩ ܠܢ ܚܫ ܠܢ ܠܕܗܐ. ܐܪܘܢ ܦܘܟܟܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܪܒܐ ܩܢܝܢܐ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܥܪܩ ܠܢ، ܙܠ ܠܢ، ܛܠܝ ܠܢ ܡܘܫܡܐ ܠܒܝܒܝܕܐ. ܬܡܐ ܦܝܫ ܠܢ، ܬܡܐ ܥܪܩ ܠܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܒܬܪ 3 ܫܢ̈ܐ ܚܫ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܫܘܠܢ ܡܢ ܫܢܬܐ ܚܕ ܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܗܘܐ ܐܚܪܝܐ ܒܢܐ ܠܢ، ܗܪ ܪܚܬܐ ܝܠܗ. ܦܠܐ ܫܟ ܡܨܝ ܡܚܡܚ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܥܢܝ ܩܢܝܢܐ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܗܡ ܠܝܫܝ ܠܗ ܡܨܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܩܕܡܝܐ ܠܝܬ ܦܝܫܐ ܩܕ ܦܠܚܝ. ܥܘܡܪܐ ܐܝܬܠܢ، ܥܘܡܪܐ ܐܝܬܠܢ، ܥܘܡܪܐ ܕܝܢ. ܒܠܐ ܥܘܡܪܐ ܕܝܢ ܐܝܬܠܢ، ܥܘܡܪܢ ܚܕܟܡܐ ܣܢܝܩܐ ܠܚܕ، ܝܥܢܝ، ܒܚܘܝܐ ܚܕ سقفية، ܝܥܢܝ، ܡܨܠܝ ܡܝ̈ܐ ܪܒܐ. ܗܝ ܒܠܐ. ܐܢ ܡܨܝ ܚܕ ܡܚܡ ܗܝܪܘܢ ܚܕܟܡܐ ܚܕ منظمة ܫܡܥܝ ܠܗ ܩܠܢ ܗܝܪܝ ܠܢ ܥܘܡܪܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܘܐܚܢܝ ܕܘܙܘܬܐ ܟܠ فترة ܐܙܚ ܡܝܬܚ ܩܫܐ ܟܣܠܢ. ܐܝܬܠܢ ܩܫܐ ܕܒܪܬ ܣܒܝ ܗܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܟܣܝ ܡܪܣܚ ܠܐ ܡܩܨܪ ܡܢܢ ܕܘܙܘܬܐ ܐܙܚ ܛܠܒܚ ܡܢܗ. ܐܡ ܫܕܪ ܝܬܒܝ ܝܕܥܝ ܠܢ ܚܕ ܩܘܪܒܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܬܠܚ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܡܘܢܕܝ ܝܩܪܝ ܓܘ ܡܬܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܫܝܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܒܝܪܚܐ ܚܕ ܓܗܐ ܬܠܬܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܐܪܒܥܐ، ܝܥܢܝ ܒܗܝ فترة، ܦܠܛܚ ܫܝܪܐ ܕܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܬܒܝ جمعية ܬܘܝܚܝ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܗܠ ܕܝ ܥܘܡܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘ ܡܬܐ. ܥܘܡܪܢ ܓܘ ܗܝܣ ܝܗܘܐ، ܪܒܢ ܦܬܝܘ ܬܝܩܐ ܠܗ. ܪܒܢ ܐܢܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܢܝܐ ܕܪܒܝ ܣܪܓܝܣ ܘܐܢܐ شغلات، ܩܡ ܒܢܝ ܠܗ ܥܘܡܪܐ ܩܠܢ، ܒܢܝ ܠܗ ܩܥܐ ܩܠܢ. ܗܘܐ ܠܗ ܥܘܡܪܐ ܛܠܢ. ܗܠ ܕܝ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܡܘܢ ܐܢܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܝܥܢܝ ܕܘܙܘܬܐ ܥܘܡܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܪܚܩܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܠܐܟܐ. ܒܝܬ ܩܒܘܪܢ ܓܘ ܗܝܣ ܝܗܘܐ. ܒܐܢܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܛܠܒ ܠܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܒܘ ܓܘܢܝ ܕܘܙܘܬܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܙܘܙܐ ܩܡ ܒܢܚ ܠܗ ܚܕ ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܡܬܒ ܠܢ ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ، ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܓܝ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܠܐܟܐ. بالنسبة ܐܚܢܝ ܡܪܚ ܠܐܟܐ ܝܥܢܝ ܚܝܘܬܢ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ. ܗܕܝܐ مستوصف ܠܝܬ ܠܢ. ܗܕܝܐ ܟܕ ܩܡ ܢܫ ܠܗ ܚܘ ܠܐܝܟܐ ܢܒܠܚ ܠܗ. ܚܢܐ ܐܝܬ ܢܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܓܘ ܡܬܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ، أمراض مزمنة ܐܝܬ ܠܗ. ܙܐ علاج ܕܝܗ ܠܝܬ ܓܢ ܐܝܟܐ ܢܒܠܚ ܠܗ. ܦܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܩܠܢ. شوارع ܕܝܢ ܗܡ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܢܐ ܗܕܝܐ ܚܢܐ ܒܠܐ ܒܐܘ شارع ܒܘܫ ܝܠܗ ܡܪܝܐ. ܡܢ طسات ܘܡܢ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ ܘܡܢ وضع ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܦܐ ܚܢܐ ܒܣ ܡܬܐ ܗܠܐ ܡܪܦܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܙܚܡܬ ܠܐ ܡܪܦܚ. ܐܢ ܡܨܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܝܪܢ ܐܢܐ منظمات إنسانية ܡܘܢܕܝ ܡܗܝܪܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܛܠܢ ܕܡܝܬܚ ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܥܒܕܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܕܘܙܘܬܐ. ܐܚܢܝ أصلاً ܢܒܝܠܬܚ، ܒܝܠܬܝ ܝܘܚ، ܕܝܪܝܬܚ. ܐܚܢܝ ܒܝܬܘܬܐ ܕܡܠܟ ܒܪܚܘܚ. أصل ܕܡܬܢ ܒܝܬܘܬܐ ܕܡܠܟ ܒܪܚܘ ܝܠܗ. ܢܒܝܠܬܚ ܐܚܢܝ. ܐܬܝܐ ܐܚܢܝ ܩܡ ܐܬܝ ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܓܘ ܡܘܣܟܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ ܠܗ. ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ ܠܗ. ܐܬܝܐ ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܡܐ ܕܩܘܪܕܝܬܐ ܡܐ ܚܪܒܐ ܗܡ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ ܠܗ. آخر شي ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܐܟܐ ܠܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܐܒܐ ܝܠܗ، المهم ܐܟܐ ܬܝܒܚ ܘܡܓܠܕܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ. ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ ܒܥܝܚ ܡܝܬܚ ܫܩܝܬܢ ܐܚܢܝ ܬܡܙܚ ܠܗ، ܟܠ ܫܢܬܐ ܬܡܙܚ ܠܗ ܝܬܐ ܬܠܓܐ ܥܦܪܐ. ܓܪܓ ܫܩܠܚ ܥܠܡ عراق ܘܫܩܠܚ ܥܠܡ كردستان ܘܫܩܠܚ ܥܠܡ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܐܙܚ ܕܝܘܢ موافقة ܩܕ ܐܙܚ ܒܥܝܚ ܠܗ ܫܩܝܬܢ. ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܘܠܐ ܝܠܗ حل، ܝܥܢܝ ܥܦܪܢ ܡܘܢܕܝ ܕܝܢ ܡܢܥܝܢܐ ܡܢܢ. ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܚܡܫܐ ܥܠܡ̈ܐ ܡܪܡܚ ܠܗ، ܗܕ ܐܡܪܝܢ ܕܝܘܢ موافقة ܣܩܘܒܬܘ ܡܝ̈ܐ. ܬܡܠ ܐܡܪܝ ܩܐ ܐܣܝܫ ܐܡܪܝ ܝܐ ܒܚܢܝ ܒܥܝܚ ܫܩܝܬܐ ܕܟܐ. ܐܡܪܝܢ مسؤولية ܓܢܘܟܘܢ، ܐܕܝܐ ܐܡ صعب ܝܠܗ ܐܠ مسؤول ܓܢܘܟܘܢ ܐܡܪܝ ܐܚܢܝ ܬܘܣܩܚ ܐܡܪܝܢ مسؤول ܓܢܘܟܘܢ ܐܡܪܝ ܗܐ. ܒܣ ܐܢ ܐܬܐ ܠܗ ܚܕ ܒܠܐ ܒܝܢ ܐܚܬܘܢ حكومة ܐܚܬܘܢ ܡܚܡܠܝܬܘܢ مسؤولية ܕܝܢ. ܐܚܬܘܢ ܡܚܡܠܝܬܘܢ ܠܐ ܐܚܢܝ. ܐܡܪܝ ܠܐ ܚܙܚ ܬܘܚܬܐ سهل. ܐܡܪܝ ܒܠܐ ܐܘܝܬܘܢ ܐܡܪ ܠܐ ܝܬܘܢ ܐܚܢܝ ܗܪ ܒܥܝܚ ܠܗ ܫܩܝܬܐ ܠܟ ܕܝܢ ܠܐ ܡܒܪܙܚ ܠܗ ܚܛܪ ܕܝܘܬܘܢ موافقة ܐܢ ܠܐ. ܬܠܦ ܚܘܟܡܐ ܐܡܪܝ ܗܐ ܬܠܦ ܚܘܟܡܐ ܡܓܒܘܪ ܝܘܚ. ܡܘܚܒ̈ܢ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܚܝܘܬܐ ܕܡܬܐ ܕܡܪܓܓܝܐ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܚܝܝܐ ܘܡܘ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܐܟܐ ܐܝܟ ܡܬܐ، ܐܢ ܐܡܪܚ ܐܝܟ ܓܕܢ̈ܐ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܫܩܝܬ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܝܢ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܐܠܗ. ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܝܬܘܬܢ ܛܠܒܚ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܗܝܪܢܐ ܕܡܨܐ ܗܝܪ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܠܐ ܟܠܐ ܘܡܡܛܐ ܐܝܕܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܩܐܠܝܗܝ. ܡܘܚܒ̈ܢ، ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܠܩܬܢ ܩܐ ܐܕܝܘܡ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܝܬܘܬܢ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܡܬܘܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܠ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.